बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पुरअमन राहें इस्लामिक यूट्यूब चैनल के साथ आपका भाई अली हसन मीर मलक हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो का उन्वान है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़े। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ां में सब तै बड़ा मोजज़ा कुरान शरीफ है, जिसकी एक सूरत के बराबर भी कोई कुछ नहीं लिख सकता। कुरान शरीफ मां गुजरी हुई और आइंदा की सच्ची खबर मौजूद है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिराज पर तशरीफ़ ले गए तो इस बात का वाक़या आ का बयान करन लगे। और बैतुल मुकद्दस जान की खबर जब दी तो कुफ्फार ना इस बात ता झुठलाया कि इतनी दूर बैतुल मुकद्दस आप नहीं जा सके, या बात आपकी झूठ है। और बाज़ ऐसी अलामात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता पूछी जो रात के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना गौर नहीं फरमाया था। तब अल्लाह ताला ना बैतुल मुकद्दस का मंजर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू कर दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना खुश होकर साफ साफ निशानी बता दी और उन सारां ता शर्मिंदा कर दिया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना अपनी आंगली ता इशारा कर का चांद के दो टुकड़े कर दिए। जब मुशरिकीन मक्का हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहीद करने के इरादे ता आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पर, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले तो सबके सर नीचे रह गए, सीने के साथ ठोडी चिपक गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुट्ठी खाक लेकर उनके सर पर डाल का फरमाया, तर्जुमा, यानी ये बुरे हो जावां इनके मुंह भी। आखिर ऐसा होया, जिनके मुंह सरां पर मट्टी पड़ी थी, वो सब के सब जंग बदर में मारे गए। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग हुनैन में एक मुट्ठी खाक दुश्मनां के मुंह पर फेंकी तो अल्लाह ताला ने उन ता शिकस्त दे दी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गार में जाके छुपे हिजरत के वक्त, तो मकड़ी ने उस गार के मुंह पर जाला बना दिया, ताकि देखण आलां ने नू पता लगा कि याड़ै तो कोई गया है कोनी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना हिजरत करके जाओ थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना पकड़न के लिए सराका बिन मालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकला। जब करीब पहुंचा तो उसके घोड़े के पांव सख्त जमीन में धस गए और आगे नहीं बढ़ सके। एक बार हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना ऐसी बकरी के पीठ पर हाथ फेरया, जिन्हां अब तक नर की सूरत भी नहीं देखी थी। वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक की बरकत ता दूध देन लाग गी। मदीना मुनव्वरा के रास्ते में एक बुढ़िया उम्मे माबद नाम की बकरी, जो बिल्कुल बूढ़ी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ फेरन की बरकत ता बहुत ज़्यादा दूध देन लग गी, हालांकि उसमें दूध भी नहीं था। हजरत कतादा बिन नोमान रज़ी अल्लाह तआला की आँखां में जख्म हो का ना पाणी गालां पर वो बह करदा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना अपना हाथ मुबारक उठा कर उसकी आँखां पर रख दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक की बरकत ता उसकी आँख सही होगी और भी ज़्यादा रोशन होगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वा हुदैबिया मां मक्का मुअज़्ज़मा के करीब जंगल मां तशरीफ़ फरमा थे। 1500 सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। जब असर की नमाज का वक्त आया तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कहा, "वजू के लिए पाणी ल्याओ।" सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुमा ना अर्ज़ करया, "या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे लश्कर में तो पाणी है कोनी।" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना फरमाया, "जिस कदर हो सका पाणी लेकर आ जाओ।" सारे लश्कर मां घूम का एक प्याला पाणी आया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बिस्मिल्लाह कह का अपना हाथ मुबारक उस बर्तन मां डाल्या, तो सारे लश्कर ना पाणी भी पिया, मश्क भी भर ली, और फिर भी वो पाणी कोनी खत्म होया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक की बरकत तै पाणी में चश्मा जारी होया। तो हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तै किसे ने पूछा कि आप उसमां कितने आदमी थे, तो हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि हम उसमां 1500 आदमी थे। अगर 1 लाख भी होते तो वो रहमत भरा पानी हमना सारां ना सैराब कर देता। जमजम हजरत जिब्राइल के पर ना खोदया, यो पानी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ तै जारी होया, इसकी अहमियत ज़्यादा बताई जावा। मदीना तैयबा में एक साल बहुत कहत पड़ गया, सुकाड़ आ गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के रोज़ मस्जिद नबवी में खुतबा फरमान लाग रहे थे, तो एक अराबी ने उठ के कहा, "या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, म्हारे जानवर भी मर गए, भूख तै बच्चे भी मरन लाग रहे हैं, खेत भी सूख गए, दुआ करके अल्लाह ताला म्हारे मुल्क में बारिश कर देवा।" सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हु कहवां कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ उठान तै पहले आसमान पर कोई भी बादल नहीं था, लेकिन जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हाथ उठाए तो चारों तरफ तै बादल आए और बारिश शुरू होगी। बारिश के कतरे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर होते हुए, आपकी रेश मुबारक तै होते हुए आपके कपड़े गीले होने लगे। मदीने की बस्ती में बहुत ज़्यादा बारिश बरसी। तो अगले जुमे ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे पे खड़े हुए, तो वो अराबी शख्स खड़ा आया, उसने कहा, "या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैराब हो गया हम, सब कुछ भर गया, दुआ करो कि बारिश रुक जावा।" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, "मदीने में को बारिश दूर हो जावा और पहाड़ां और पत्थरां में, रेगिस्तानां में जाकर बरसा।" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ मुबारक था, इसे तरह आया, उसे वक्त बारिश रुक गई। एक दिन सफ़र के मौके पर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया, "ए उसामा, इस्तंजा करण के लिए कोई पर्दे की जगह है?" हज़रत उसामा ने अर्ज़ करी, "या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इरे तो नू लश्कर है और सारा मैदान नू ए खाली पड़ा।" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, "देख, करीब कोई दरख्त वगैरह पत्थर हैं?" उन्हें कहा, "हाँ सही।" तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, "उन्हें हुक्म दे के पर्दा करो, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तंजा फरमावेंगे।" उसामा ने कहा, "मन्ना जिस तरह दरख्तां ता हुक्म दिया, दरख्तां ने पर्दा कर लिया, पत्थरां की दीवार बन गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तंजा करके वापस आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इन दरख्तां ने और पत्थरां ने हुक्म दे के वापस अपनी जगह पर चला जावा। और मन्ना इस तरह हुक्म दिया, वो वापस अपनी जगह पर चले गए।" हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा का मदीना तशरीफ़ लाए। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा फरमाण की ज़रूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुई, मस्जिद के सतून ता जो खजूर का खुश्क दरख्त था, पुश्त लगा के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा फरमाया करते। एक दिन एक अंसारी औरत ने कहा, "मेरा लोग जो है ना, लकड़ी का काम कराया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके लिए लकड़ी का मिंबर बनाऊँ।" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात मान ली। वह औरत लकड़ी का तीन दिन के बाद मिंबर बनवा कर ले आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मिंबर पर बैठे। जिस तरह आपने थोड़ा सा खुतबा फरमाया, तो वो सूखा, जिस दरख्त का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेक लगा कर ना खुतबा दे करते, उसमें को रोण की आवाज़ आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस लकड़ी के मिंबर तो उतर का उस दरख्त के पास तशरीफ़ ले गए और उस ता गले लगाया और उस ता तसल्ली दी और उस ता पूछा, "तू क्यों रोवा?" उस दरख्त ने कहा, "या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी जुदाई में रोऊँ। पहले तो आप मेरे ता टेक लगा का खुतबा दे करते, इब नया मिंबर बन गया, आप उस पे बैठ का खुतबा देवा।" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, "तेरे लिए दुआ करूँ, तू क़यामत तक फल लागण लाग जाए, तू हरा भरा हो जा और अल्लाह के वली तेरा फल खावां।" उसने कहा, "या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फना और बका पर अल्लाह की पे यकीन रखूँ, मैं आखिरत में चाहूँ कि मेरा फल औलिया अल्लाह खावां।" सुबहान अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत था। फेर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कदेक नामी एक शख्स अंधा हाजिर होया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब मुबारक उसकी आँखां पर लगाया और दम करा, जिसकी वजह ता उसकी आँख रोशन होगी। तारीख ने आपकी हर नकलो हरकत ता महफूज करा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बहुत ज़्यादा लांबे थे, ना ठिगने थे, बल्कि दरमियाने कद आले थे। आपके बाल बहुत ज़्यादा बड़े मुड़े हुए भी नहीं थे, सीधे भी नहीं थे, बल्कि खमदार थे। ना आप ज़्यादा गोश्त ता पुर थे, ना पतले थे। आपका चेहरा गोल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ेद रंग के सुर्खी माइल कलर के मालिक थे। आँख स्याह सुरमगी थी। कदम और हाथ गोश्त ता पुर थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चालदे तो सख्ती तै पैर उठाते। चलते हुए इस तरह महसूस होता जिस तरह ऊंचाई तै निचाई की तरफ आण लाग रहे हैं। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तै कोई बात करता तो आप पूरी तरह मुतवज्जो होकर उसकी बात सुने करते। आप दिल के बहुत बड़े सखी थे और जुबान के नहायत सच्चे थे। आपके शानां के दरमियान में खतमे नबूवत की मोहर भी थी। नरम तबीयत के थे और शरीफ घराने तै थे। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन एक दो देखता तो हैबत में मुब्तला हो जाता, और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठण उठण लाग जाता, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महबूब बना लेता। आप जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करें, एक दफ़ा मन्ना 14वीं की रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी देखण लाग रहा था और चांद ने भी देखण लाग रहा था। मन्ना 14वीं के चांद तै भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा खूबसूरत नजर आवे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ां की वीडियो मुकम्मल हुई दोस्तों। वीडियो ने लाइक करो, दोस्तां के साथ शेयर करो, रहनुमाई के लिए कमेंट करो, चैनल ने सब्सक्राइब कर लो और घंटी का बटन ज़रूर दबा लो, जिस तरह नई आण वाली वीडियो का आपने पता लगा। अपने भाई अली हसन मीर मलक ने इजाज़त दो, मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।